Amén. Qué hermosa alabanza. Juyayllagupacha, nachu? Realmente ña ñuka shungugutapash yuyachin, nachu? Realmente, amados hermanos, kay alabashkakunawanka ninantami pagui nina kanchik. Maypika na uyakshina tiyanajunchikman. Hoy, este domingo, maypi desanimado tiyajunkiman cultoguman mana rinkapa, uchashpa, jatarishpa, ashtawankarin Diosta pagui nishpa, chay iglesiaguman tigranata, Diosman minkarinata, kimirinata maskanki, amigo, amiga, kayta uyajun, nachu? Kay alabanzakunawanmi Jesucristo tigramuna punllakunatapash yuyachishpa kan, nachu? Ama jichuy tukushun, más bien Cristo Jesusta ñukanchik shunkupi chaskishkataka tukuykuna yuyarishpa ñawpaman paypa makipi, paypa juyaypi katinajupashunchik. Muchas gracias, hermanitas, por esta preciosa alabanza. Gracias, hermana Matico, por pedir esta alabanza. Pagui ninchi, hermano Juanito TV, hermana Cristina, María Javi, Azucushkawa. Muchas gracias. Buenos días, hermanos. Dios los bendiga. Deme alabando la que dice Dios, kanpa ñawpaman shamuni, creo que es, nin, nachu? Saludos desde Quiroga, Cotacachi. Cotacachi llaktamanta ñañakunapashmi. Bueno, Dios, kanpa ñawpaman shamupanitapash cantapay. Ima tukunkichik, ñañakuna? Hermano Segundo León, muchas gracias. Casey Cachimuel, hermana Matico, muchas gracias. Hermana Francisca Cabascango, Dios se lo pague nini. Shinallata, hermana Matilde, tampoco nos dice amén, amén. Esa es la alabanza. Muchas gracias por complacerme. Hermanitas, que Dios les continúe bendiciendo, nin, nachu? Pagui nipami kushichishkagumanta nipa. Shinallata charinchi, hermano Jaimito Males, muchas gracias. Salmista Juyani, me saludan desde México de seguro. Pagui, turigu, kikinpa saludogumanta. Chaskini también, saludashpa kan. Saludos a todas las hermanitas que alaban a nuestro Dios vivo. Qué lindas alabanzas, bendiciones y felicidades en su aniversario. Sigan adelante hasta la venida del Señor, nipanmi, nachu? Shinallata, cordiales saludosta charinchi, hermano José Aguilar. Bueno, kay turika kichwapimi escribimushka. A ver, ley ushaniman. Hermanita, Tayta Dios bendiciapachun, tukuylla panikuna, kay sumak punllagupi ashtawan ñawpaman katipankichik, nishpa kachamupani kay rikunamantaka, sector San Antoniomanta ashtaka kushijushka kapan. En su micrófono que está por abajo, vichayguman charipankichik micrófonota jawaman, nachu? Ashtaka kushijushka kapani, kunan kay pachapi rikukupani. Gloria a Dios, ñuka shutimi kapan José Aguilar, ninchi. Pagui ninchi, hermanito José Aguilar. Pagui ninchi, hermanito Jaime Males dice: la alabanza y el ritmo me recuerda a mi juventud cuando íbamos a campaña, festivales, gloria a Dios. Chay tiempokuna tukurinchi, nachu? Hermanito José Hinojosa, gracias, gracias por la alabanza. Edwin EBM, muchas gracias por estar en sintonía. Dios se lo paguichu una vez más, amada familia. Muchas gracias por estar en sintonía. Kikinkunapa aplausos virtualeskunata chayashkatapa kushiyanchi. Kaymantapash tukuykuna una vez más, kay uyak turi ñañakunaman shuk fuertes aplausosta karashunchi. May karu llaktapi, kichiki llaktapi kanchi, pero kushijushkami kanchi, nachu? Dios se lo paguichi. Shinallata nos dice Blanquita, a ver, hermanito Cristian Cachiguango, integrante del grupo Juyay Kawsaypashmi saludamun, rikujupan, nachu? Saludos, hermanitas, bendiciones, coro La Voz de Dios, que sigan adelante alabando al Señor, nipan, nachu? Vamos, vamos, esos aplausos. Kushiyanchi, nachu? Pagui ninchi, hermana Blanquita Espinosa: gracias, alabanza, es posible, Peregrino, por favor, es posible la alabanza de Peregrino. Muchas gracias, hermanita. Peregrinotapash cantay ima nin. Luz Castañeda también dice: hermosa alabanza, Dios los bendiga. Pastor Jorgito Amaguaña dice: una prédica hecha en alabanza, es un lindo mensaje que el Señor Jesús habló, bendiciones. Ari, shinapacha, ña tutamanta desayuno espiritualwan kanchi, nachu? Solo llakarina predicayushan arinchu, pero en coroka juyayllaguta allikachin Tayta Diosta y yachachin ñukanchikmanpash. Pagui ninchi, kati alabanzaguta cantashun, ¿sí? A ver, kati alabanzaguta mayjanta cantagripanchi, villachishun, ñuka ñañagukuna. Elsita, por favor, muy atento, atento, ¿no? No te me desvíes. Bueno, shinakpika, muchas gracias a cada uno. Dios se lo pague kay tiempokunata cumpañashkamanta. Esperando que también los días 13, 14 y 15 de febrero de este año 2026 a celebrar los 48 años juntos, juntos, Iglesia Reino de los Cielos de Tocagonpi, nachu? Ari, pastor Gasparpash kaypi kapan, ñallami pay pastortapash yallichishpa kanajushun. Katishun. Mayjan alabanzata katinchik? Kunan mañashka cantogutallatata cantagripanchik. ¿Ya? Mayjanta mañajurka? A ver, kunkarirkani. Dios, kanpak ñanman. Ah, ya. Chaytapachami cantagrin. Shinakpika tukuykuna uyashpa ñukanchikpash kushijushun.